Hello, takam takamké YouTube channel sopé kumríksudung, rokompé silo ngo vlogdém start dung. Suburi bolépé ngo am kannam suburié, ngoluk suburido 9-10 bol kop dupé. So apinké amém gat kam sida rempé silo ngolukké dung. Odokké silo rokompé sapori gíra, gakhir langkakupé, jihetu sangam bípénammíé, gakhir langkaku gíra, sapori gísadagung, saporido ngolukké menjég dung, menjég gakhirém sangam langkaku gíra, sé kenan lak. Sé ngolukké 2 nong, 1 nong Boyuka, Sri Sri Bishnu Mondir, sé Bishnu Mondirdé, sé ngolukké Bokakhat 1 nong Boyukalok sé Namghor Mondirdé. Okay, sé. Sé odokké ngoluk Mising dolunglok sé ekhonko ngolukké high school dung, Dhansirimukh High School, Dhansirimukh Janajatiya MV School émna sé high school é ngolukké ekmatro sé Mising dolunglok high school dung. Ngo so gímak, ngo actually Bokakhat Higher Secondary School ka town olo. Finally so ngolu Motauri gípídubong. Motauri sokké saporidopé 5 kilometerko dung. Odokké ngoluk ukum dokké Motauridopé 5 kilometerko dung. Supak ngolu finally Motauri so píngkang, Motauri sokké duksa langkula ngolu right sidepé dugyé so ngoluk saporidopé. Sé supak Motauri kam modung, aliém orotpé gésala latung sok, airupé odda. Silo ngo cycle bomtak, sé kabegdupé, sé Bosanti bomtak, bike jihetu gípé aimang, sé lambé kílísém no kabegdupé, lambé aimang, bike sapori topé aimang, odokké silo ngo cycle bomna gíra. Sé jegasé aipé kapadak, sé ísing gong duabdung, so kangkan molai dung jegasé, asi lígla dung. So ainé ainé cinema shooting tak sé jagdi so, ngolukké airupé Mising régamnok famousné ngolukké Torulota Baideo bí so Kerela tita tita émnam sé cinemadém so shooting ka, odokké Akash Pritom bulu ainé ainé cinema so shooting ta, bulu album na dojin sé rasé. So korali seasoném kangkané dé, so barika season jihetu lambé aimang, korali seasoném aiyé dé. Supak ngo finally sapori gípídubong, sé gípíla, sé ngolukké anarasém ngolu sin letung. Anaras darubong. So dokanbong. Sé ngolukké kuntidé. Sé ai apil lengkanpé okoko ngolukké letujin. Kapolai. Sé singkiné. Singkin amíngé, aiéma dé. Sé ngolukké singkin amíngé odokké bélang amíngé sin dung. Lelígatung, so adík muita mara. Aiéma dé. Odokké omita amíngé tu derdung. Sé kabegnam kílísé omitangé. Odokké aru okoko dojin so kekdo lengkanpé nolum. Sé kek sé kedi amíngé odokké muduri amíngé sin dung. So kedi pítadubong, dokanyébong. Sé mapu dé. Ro ya sé. Sé kedi amíngé. Aya, apka. Tupa tupa hetala dung. Sé meura kedi sé. Aya, éngkabong. Sé bulu. Aja kom dokan kébong sé minnobong odokké sin kedi amíng. Sé pak heteru peldung, sé mapu nang sé. Sé bí kom kang, adík étama, talatadung. Komda, da kom. Odokké sé muduri amíng. Muduri pítama dé. Apa melu. Isé éyég lísang kata. Pemeldung. Sagoli jíptala dung, sagoli kílísé, ketik sé. Barika ollungé, barika légapé. Sé mola letung, so barika tu lagidagrung sapori sé. Sé odokké ollung. Colour tilla letungku, alkatara. So bulu rakidag, ngoluk menjégém so bulu mélígdag, sapori so. Sokké ngoluk sapori sokké Brahmaputra anédopé 5 kilometerko besiko dungkung, odokké sé ngoluk ro ya sé Dhansiri émnam, upa ané émna lupayé, ajiné ané tangko dung. Sé ngoluk menjég so gakhir umtabong. Menjégém kulitobong. So bulu ngoluk menjég kílídé. Kabegnam kílísé kulitobong. So bulu ngoluk menjég kílídé. Sé kabegnam kílísé so gakhir umgé pagelam kulitobong. Sé kampara hawa kulidé damana hawa. Gíado. Pasarung awak lere. Tayingé, tayingé. Pura taying poridung, makhi. Kampon menjég awa. Ha, kami kan? Hei, hello kama. Hello maru. Hi. Bye bye. Gada tang. Gada tang, bye bye. Ja. Ga khabi ja. Supak sa kíra dung. So, sa kíra dung. Saru bong. Gakír puluk poba. Sé gakír kutu bong, sé gilti sa binaka sé 8 litre ko doidak. Odok aro ida sindung. So, ukum babak bong kupanam piyé. So, ríka yén ka polai. Sé supak 8 litre gang, so odokké ukumpé 1 litre ko bomdakung. Odokké sé 1 litre ko, so appíng pak 10 litre kíra kai. Supak ukum ko kubam na lendu bong. So kírang ké kubang. Oka ngoluk dolung sok sé ajjané kokangé so tungkana, lengkan biam da, stand kori biam da, so kapolai. Tu, tu to. Wow, aro léko, aro léko. Wow. Wow. Kangkanapé tu bidung. So, jabu bili ta, jabu tak. Moja, moja, aro, aro. Oh, wow, stand kori dung, so kato. Bulu okol sin, nol practice don? Okol practice don? Awo practice don, ikai biran nol. Awo ikai sudai. Wow. Hi, hello, misira gam. So, ngolu college lokké suwo gípíng gé kulam, arík pag lendu, arík sé ngolukké sirabon lubika nalum, suburi ngolukké boluk tung émna, odokké supak amém gadladung, amém exit ko gatta bong, odokké aro exit ko camping system gadladungkung, odokké dangoriém sim rígdung, dangori rígangém aro rígtiladung dangoriém, odokké podo botor sin aigamap dung, supak sé daonia amém gadladung, bulu moja ko, nitomko tatpolai bulu kolok. Ngolukké kaké bí dangori rígladung. Kaké rígparan? Sé kaké bí dangori rígladung, babulu. Odokké sé aji bulu, yayo bulu, odokké atta bulu, sé maul, o bulu appíngé am gadladung. Sé ngoluk arík dajo kapoto am sém. Sé kapiran comment bito. So, am sé kapiran katok asa dung. Sé arígong abong appu sé nanyi ngolukké. Nanyi gadparan ni? Sé nanyi bulu. Am sé rok diko uda, ngom aki lok pura rok diko uda am sé. Sé mamo bulu. Gadparan ni mamo? Sé yayo bí nitom mobiyé pa ngolukké yayo bí. Moto, moto. Ajja ko toing ako intu ba ko mobito. Sé am. Ira am sé Lal Bihari émdang na. Lal Bihari am. Kangkana ésé pa. Tapare dogadda. Tapare doran. Tapare dogaddak long pant ém gé gan mang galama. Nitom mobito mang. So nanyi mobiyé. Nanyi mobiyé. Ajja mola bito. Jali ga bito. Nanyi jadun subiyé. Moto nanyi. Moto. Moroné. So, nanyi moto mun. Nanyi moto. Me mamo moto mula. Sé am dé katok sok duko ouda am sé katok. Airung am kangkan ora am sé. Lal Bihari am émdo sém. Sé kana mapu sé, so ul dolung olop kabedang olop, olok kajau ko olop píngkumang, o jikong olop purakong odok, sok murde, ida jitu neki olop am gaddak, olok tori olop dungkung, motor side pé dungkung, ok télang olok, murong okum dé télo am gakum sulatung, télo ekdom gari ko kila rakung, sok télopé dangori jonga rakung. Supak dangori rígladung. Koya podongé giaran da bai, émpé lomna rígladungai. Oka supak exit ko rígtobong. So camping system gadladungkung. Silok video dé séwang aboi, bye bye.